Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдән Наталья. Элстин доладгч микрорайонд бәәх Диилврин паркт митинг-концерт давв. Президент Владимир Путина шишлң цергә операц давулх шиидвриг дөңнсн керг-үүлдврмүд Әрәсән регионмудар давв. Энүг Хальмг Таңһч бас дөңнв. Байрин кемд Хальмгин Толһач Бату Хасиков хальмг эврә дурар үүдсн «Барс-4» отрядин орлцачнрт медальмуд бәрүлҗ өгв. Митинг-концерт региона «Молодая гвардия» әңгин шунмһа орлцачнрин седвәрәр давв. Ирсн әмтн таңһчин үүдәлтин коллективсин белдсн концерт хәләцхәв. Элстин әмтн болн хотл балһсна гиичнр хальмг эврә үүдсн отрядин орлцачнрт ханлтын үгән нерәдҗ, өдгә цагт цергә үүлдврән күцәҗ йовх цергчнриг дөңнв. Хальмг милиц тогтад 102 җил болсн өдриг Әрәсән Хальмг Таңһчар үүлддг МВД темдглв. Хальмгин Толһач министерствин көдләчнриг йөрәв. Эн церглт тогтсн цагас авн тадн йос, орн-нутгин болн иргнмүдин әәмшг уга бәәдл харсч йовнат. Зөв бәәдл харсч йовх салдснр, тадн мана орн-нутгин өмн зогсчах амр биш төрмүд хаһлҗ, эврә тәвцән орулҗ йовнат. Мана иргнмүдин төвкнүн бәәдл харстн, тиигхлә мана һазрин улс эврә җирһлин, өлг-эдин болн бизнесин туст тогтун бәәх. Эн байрин өдриг полицин көдләчнр эврә көдлмштән тосчана. Таднд бат эрүл-менд, бахта бәәдл, Хальмгин болн Әрәсән сән иргчин төлә шин профессиональн күцәмҗ дурдҗанав гиҗ йөрәлин үгд келгдҗәнә. Элстд сурһулин дамшлтын «Төрскнч седклтә болтн» нерәдлһтә регионмуд дунд давдг харһлт бүрдәгдв. Олн регионмудас ирсн юнармеецнр Әрәсән федеральн заллтын келн-улсин гвардин цергт давсн мастер-классмудт орлцв. Эн церг мана орн-нутгин әәмшг уга бәәдл тогтана, баһчудыг тавшлһна, цергә эмчин белдврлә, эн цага шишлң подразделения зер-зев үзүлҗ, спортын белдврин эв-арһсла таньлдулв. Эн керг-үүлдврин ончта темдг гиҗ региона толһач Бату Хасиковла давсн харһлт, юнармеецнрин ВДВ-н зөрмг баатр йовдл үзүлҗ, медальмудар ачлгдсн шишлң отрядин цергчнрлә давсн харһлтс темдглх кергтә. Мана орн-нутгин болн таңһчин герой, Гостомель аэропорт сулдлһна үүлдврт орлцҗ, орден Мужества авсн цергч бас эн харһлтд орлцв. Баһ наста төрскнч седклтә үйнрлә давсн күүндврт цергч эврә төрскндән дуран өгсн седклин тускар келҗ, энүг ямаран чигн цагла зөрмг кевәр харсхдан белн бәәхән темдглв. Эврә дөңгән болн ханлтан зөрмг цергчнрт Хальмгин Толһач Бату Хасиков өргҗ, иим әмтн ямаран чигн цагла мана орн-нутгиг харсч йовсмн гиҗ келв. Регионмуд дунд үүлддг уйн наста «Төрскнч седклтә болтн» сурһулин дамшлтын харһлт Хахлынова нертә эмчин колледжин ул деер давв. Орн-нутгин кесг регионмудас ирсн уйн наста төрскнч седклтә баһчуд һурвн өдрмүдин эргцд эврә чадмг бәәдлән, медрлән үзүлҗ, дамшлтарн хувалцҗ, хамдан нег командд көдлҗ, күцәмҗдән күрдг арһ дасв. Зура йир соньн болв. Энүнд олн спортын марһас, цергә-төрскнч керг-үүлдврмүд болн түрүн социальн төсвс бүрдәлһн орв. Шин эв-арһс дасхд хальмг эрдмчнр болн талдан һазрас ирсн экспертнр нөкд болҗ, давсн сурһулиг өөдән үнлв. Эн сурһулин дамшлтын чилгчлә юнармеецнриг мана таңһчин политическ болн олна үүлдәчнр йөрәв, региона үүдәлтин коллективс келн-улсин билглә таньлдулв. Керг-үүлдврин чилгчәр орлцачнрин сән гисн бүрдәһәчнрәс күндллһнә хашгуд болн кесгтән мартгдшго сән тодлвр авцхав. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствас ирсн зәңгин тускар. Давсн хонгин эргцд коронавирусар таңһчд 65 күн гемнв, 164 күн эдгв. Инфекционн больницд 61 күн орв, эднәс һурвн күн күндәр гемнҗәнә, хойрнь ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн өңгрв. «Цевр усн» федеральн төсв күцәлһнә йовуд оньдин шалһгдна. Целинн района Троицкое селәнд тосхгдҗах усар тетклһнә тосхлтын объектиг таңһчин жилищн-коммунальн эдл-ахуна болн энергетикин министрин дарук Эрдни Натыров болн Целинн района прокурор Ирина Бадмаева бүрткв. Өдгә цагт эн объектд һурвн уста һазр бурһулгдв. Ода энд ус сорулһна, цевр болн ус цеврлдг станцин сав белдлһнә көдлмш давулгдҗана. Жилищн-коммунальн эдл-ахуна министерствин һардврин даалһврар тосхлтын көдлмш чаңһагдхмн. Һазр малтлһна көдлмшәр хойрдгч селвгин бригадмуд көдлхмн. Муниципальн бооцаһар көдлмш 2023-гч җилин үкр сарин 30-ла төгсх зөвтә. Ода региона Госавтоинспекцияс ирсн зәңгәс. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар 12 аюлта йовдл учрв. Энүнд нег күн хорв, 19 күн олн зүсн шав авв. Хаалһин җисә бүртксн кемд 26 согту машин залҗ йовсн күн бәргдв. Эднәс һурвн иргн автокөлг залх зөвән урднь геесн улс болҗ һарв. Автоматическ видео болн зургин тодлврар авсн зәңгәр таңһчин Госавтоинспекцин көдләчнр 3016 административн зөв эвдсн шиидвр батлв. Ода спортын тускар. Ставропольск крайин Суворовская станицд давсн Әрәсән нерәдлһтә цутхлң советин физкультурн-спортын общественн чемпионат 19-40 күрсн залус болн күүкд улс дунд давв. Марһанд Әрәсән кесг регионмудас 250 һар орлцачнр хурв. Хальмгас марһанд Балзановин нертә олимпийск резервин таңһчин спортын школын сурһмҗлачнр Чингис Натыров, Богдан Ильзитиев болн Эльдар Хараев орлцхав. Амр биш сөрлдәнә ашт Богдан Ильзитинов болн Эльдар Хараев эврә чиңнүртән күрл медальмуд авцхав. Чингис Натыров алтн ачлвр авв. Элстд тогтсн авъясар Ариш Мучкаевин санлд нерәдсн таңһчин футболын марһан давв. Ариш Ангарыкович Мучкаев Көтчнрә района күн. Наснаннь ик туршт Целинн района райкомин негдгч сегләтр болҗ көдлҗ йовсмн. Эдл-ахуна туст бат медрлтә эрдмч, көдлмштән шин тоот олзлдг күн болҗ олна уханд үлдсмн. Кесг нәәҗнрин болн хамдан көдлҗ йовсн улсин нилчәр җил болһн давулдг футболын марһан сән авъяст хүврҗ, таңһчин райодын болн хотл балһсна командс негдүлнә. Эн дөрлдән ветеранмуд дунд давулгдна. Тиигәд наадхар 50 нас һарсн спортсменмуд хурна. Дамшлтта наадачнр болн футболд дуран өгсн улс түрүн болҗ 30 җил хооран давсн марһанас авн баһчудт йоста үлгүр болҗана. Давсн дөрлдәнә ашар түрүн орм «Уралан» команд эзлв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.